سُہ أمیٖر گوٚو، مےٚ آیہِ عیٖز خرٕچ واریاہ، عیٖز خرٕچ آو واریاہ۔ وۄنۍ وٕچھِ بہٕ کوٗتاہ آو۔ نیٚچوِس تہِ چھُ دیُن عیٖز خرٕچ۔ حرام سُہ دربدر چھُ ذٔلیٖل، سُہ خبر کَپٲرۍ پھیران۔ سُہ گژھِ 200۔ وۄنۍ دِمے بہٕ یِم نیٚچوِس، مگر سُہ دربدر سُہ چھُ سِگریٹ چٮ۪وان بِچور۔ وۄنۍ کَرے بہٕ کٲم، بہٕ شۄنٛگے حال۔ اَلہٕ ترٛاوٕ بہٕ آرام، دَپان نیٚچوٗ یِیہِ، مےٚ چھُ کَلہٕ دود، واللہ۔ کَلَس کوٚرُم واریاہ دود۔ تہٕ اگر نیٚچوٗ یِیَم، نیٚچوٗ کوٚت گوٚو؟ نیٚچوٗ کوٚت؟ مےٚ ہا کَلہٕ ہا پھوٚٹو، کَلہٕ ہا پھوٚٹو۔ نیٚچوٗ گوٚمُت خبر کَتہِ چھُ۔ بہٕ شۄنٛگے حال، کَلَس تہٕ وۄنۍ گٔے فرق۔ تُہۍ چھِو موہَن یُس نہٕ حاجَس سٕنٛدِتھ، گوٚو تٔمِس چھِ چَندَس پونٛسہٕ بنٛڈل۔ أسۍ نِمو آز تٔمِس پونٛسہٕ، مال گژھِ اورٕ۔ تہٕ یہِ نِمون تُلِتھٕے تیٚلہِ۔ ہتا نا، نا، تُلِتھ نہٕ نِمون أسۍ حظ دَہَن ؤرِین۔ اَصٕل، أسۍ چھِنہٕ وۄنۍ کَران نہٕ کِڈنیپِنٛگ بیٚیہِ کینٛہہ۔ أسۍ نِمو پونٛسہٕ، أسۍ کَرو تِمنٕے مےٚ باسان حِصہٕ۔ تُہۍ ہُشیار گژھو، پَتہٕ چھُ زیرَس منٛز گژھُن بیٚیہِ، لوٚت لوٚت پٔکِو، لوٚت لوٚت۔ A few moments later. عیٖد وٲژ، آز چھُس بہٕ واریاہ خۄش۔ آز نِمو مٲلِس رۄپیَس 16,000 رۄپیہِ ہُنٛد منٛگَس ضروٗری۔ آز گژھٕ بہٕ چکرَس گوا پوا، دوس تہِ چھِم پرٛاران، چھَکناوٕ بہٕ آز گُتٕلۍ پونٛسہٕ۔ وَل سا بایا، وۄنۍ گژھٕ بہٕ مٲلِس نِش پنٛنِس۔ مولہٕ۔ نو ژےٚ پیٚیو کاسنَس منٛز۔ نَے مولہٕ، 10 بجے ژٕ کیٛاہ شیٚنٛگِتھ؟ نو ژےٚ پیٚیا کاسنَس، مےٚ کَلَس، مےٚ کَلہٕ پھوٚٹ۔ اے نَے مولہٕ، مےٚ دِ عیٖز خرٕچ، مےٚ دوس ہوٚتہِ اِنتظار چھِ کَران۔ کوٗتاہ گژھی لَگَس؟ اے رۄپیَس 16,000 دِ تہٕ بَس۔ 16,000۔ نو مےٚ بوٚٹوے روومُت۔ نہ مولہٕ، مےٚ دِ پونٛسہٕ۔ ہتو پھوٚٹیو کلٕے، مےٚ آو بوٚٹوے روومُت۔ مےٚ دِ پونٛسہٕ۔ نو کڑیو مےٚ فون کریو نہ، مےٚ نہ، بہٕ لاگے وۄنۍ۔ نو لاگ، بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ مےٚ تہِ وۄنۍ پونٛسہٕ نہ، راوٕنۍ۔ مےٚ دِ پونٛسہٕ، نہ۔ نو اَدٕ کَتہِ بہٕ؟ نہ، بہٕ کیٛاہ کَرے؟ مےٚ چھِ پَنٕنۍ پَلو ژٕ چھُکھ پَنُن پان کٕنِتھ، بہٕ کیٛاہ کَرے؟ مےٚ چھِ پَنٕنۍ پَلو کٕنٕنۍ۔ کٕن۔ ژٕ نافرمان اولاد چھُکھ مےٚ۔ نہ۔ مےٚ کَلَس اوس دود، وۄتھُے عزت۔ نہ، نہ، مےٚ داو دِ، مےٚ پَلو دِ۔ ژےٚ۔ نہ، بہٕ کیٛاہ کَرے؟ ییٚلہِ نہٕ پَیی ٲس ژےٚ۔ نہ، فون کٔرۍ مےٚ، نہ فون بہٕ کَتہِ؟ آیَس تھیٚکناوِتھ یِمَن پنٛنٮ۪ن دوستَن، مےٚ دِیِو آز مول 16,000 رۄپیہِ۔ دوٚپمَے ٲسۍ پونٛسہٕ۔ اے، ژےٚ گوٚمُت برابر موٗج حالت، ژٕ نَے ییٚتہِ کُنہِ کٲنٛسہِ چھُکھ روٗدمُت۔ ہَتو بہٕ ہا لُٹیوس، بہٕ ہا لُٹیوس۔ مولہٕ، مےٚ دِ عیٖز خرٕچ، بہٕ نہ مانَے۔ نی تَے، نی نَے ژوٗرِ، بہٕ کیٛاہ کَرَے؟ بہٕ کیٛاہ جاے کٕنہٕ، پَنُن پان کٕنہٕ وۄنۍ؟ نہ، کٕن پَنُن پان، بہٕ کیٛاہ کَرَے؟ مےٚ باسان، أسۍ کَرو کٲم، بہٕ گژھٕ خاص روڈ۔ ٹھیٖک چھُ، پَکھ۔ پَکھ لَگَس۔ مےٚ پھوٚٹ کَلہٕ چانہِ وجہ سۭتۍ، مےٚ چھُ کَلہٕ دود۔ A few moments later. بہٕ کیٛاہ کَرَے؟ مےٚ دِ پونٛسہٕ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ٹھیٖک چھِو حظ؟ ژٕ کُس حظ چھُکھ؟ اِنسپیکٹر چھُکھ حظ ژٕے؟ ژٕ کُس چھُکھ؟ حوالدار، حوالدار۔ کیٛازِ چھُکھ حوالدار ژٕ؟ حظ، حوالدار، أمِس تھوٚوُس بہٕ حوالدار۔ تُہۍ کٔرِو کٲم، تُہۍ لیکھِو، کَمپٕلینٹ لیکھِو تُہۍ لَگَس۔ ؤنِو حظ، کیٛاہ؟ أمِس مُتعلِق چھِ کَمپٕلینٹ لیکھٕنۍ، بہٕ لیکھٕ پانہٕ۔ نہ، یہِ چھُ لٔڑکَس، یہِ چھِ مےٚ راے پونٛسہٕ، مےٚ نِیَکھ چَنٛدٕ منٛز پونٛسہٕ ژٕ ؤنۍ۔ بہٕ حظ او مولہٕ، مےٚ دِتو پونٛسہٕ۔ یہِ کَتہِ چھُ ژوٗر، کَتہِ ژوٗر؟ اَدَے مےٚ، اَدَے تیٚلہِ اَڑَن نہٕ پانَے، مےٚ مولہٕ، مےٚ دوس پرٛاران۔ تیٚلہِ روٚٹُس نہٕ بہٕ یورٕ۔ پَکھ سا، أسۍ ژھانٛڈہون سُہ ژوٗر۔ گۄڈٕ بوز حظ پوٗرٕ کَتھ، ژٕ چھُکھ دَپان مےٚ ژھانٛڈُن، گۄڈٕ بوز میٛٲنۍ پوٗرٕ کَتھ۔ ؤنِو۔ بہٕ اوسُس گَرِ لَگَس، یہِ نافرمان اولاد مےٚ۔ یہِ گوٚو سُہ لٔڑکہٕ، أمِس لَگٲے مےٚ فون 10,000۔ ہے مولہٕ، مےٚ کیٛاہ کوٚر؟ حرام کیُتھ اَکھ فون تُلُن نہٕ مےٚ۔ ژےٚ نی پونٛسہٕ۔ مےٚ کوٚر کَلہٕ، پھوٚٹ مےٚ کَلہٕ۔ ژٕ کَر کٲم، ژٕ تھاو یہِ یَپان۔ کیٛاہ حظ، یہِ ہے ژےٚ نیٚچوٗ چھی؟ ہے، تۄہہِ گوٚو نیٚچوٗ۔ نیٚچوٗ تۄہہِ پیٚیہِ أمِس۔ ژٕ کَر کٲم، ژٕ لیکھ کَمپٕلینٹ گۄڈٕ۔ مولہٕ، مےٚ کیٛاہ کوٚر؟ ژٕ کیٛازِ مےٚ نِیَکھ پونٛسہٕ 16,000 ژوٗرِ۔ مےٚ ٲسۍ تِم بوٚٹوَس منٛز، یَتھ چَندَس منٛز، یَتھ چَندَس منٛز۔ او مولہٕ، مےٚ پرٛاران دوس۔ تِم آو لَڑ پھٔڑٕنۍ، مےٚ دَپان مےٚ رَٹ۔ تُہۍ ؤنۍتَو مےٚ ژوٗر کُس چھُ گۄڈٕ؟ ژوٗر ؤنۍتَو مےٚ تٔمِس۔ ژوٗر چھُس بہٕ۔ ژوٗر چھُکھا ژٕ؟ مےٚ کَتہِ گٔے پَتہ؟ مےٚ کَتہِ گٔے؟ اَدٕ ژٕ شیٚنٛگِتھ آو، ژےٚ ٲسٕے نا تیٖژاہ تہِ پَے، ژےٚ یِمن یِہوٚے۔ ہَتاے مےٚ اوس کَلہٕ پھوٚٹمُت، کَلہٕ، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ اَتھ ژوٗر کُس چھُ؟ بہٕ رَٹہٕ ہا تیٚلہِ پانَے، بہٕ نہ تۄہہِ نِش چھُم آو تیٚلہِ، ژوٗرَن نِش چھُم آو تیٚلہِ بہٕ۔ بہٕ چھُسے کَتھ وَنان، بوز کِنہٕ نہ؟ ژٕ چھُکھ اِنسپیکٹر ییٚتہِ؟ ژٕ چھُکھ ژوٗر باسان ییٚتہِ تہِ۔ حرام کیُتھ اِنسپیکٹر چھُکھ ژٕ۔ ژٕ کَر کٲم نا وۄنۍ۔ ؤنِو حظ تُہۍ، ؤنِو۔ یہِ چھُ مےٚ نیٚچوٗ۔ اَتھ چھُ رۄپیہِ 16,000۔ یِم پَتہٕ دِ ژٕ واپَس۔ تِم پونٛسہٕ درٛاو تہٕ واپَس دِتھ۔ دِژ، دِژ وَل کَڑ۔ اگر بوز، أمِس تہِ کٔرِو نصیحت گۄڈٕ تُہۍ۔ مول کَرِ فون، مول دَپہِ فون چھُ تُلُن، چھا کِنہٕ نہ؟ سُہ آسہِ ضروٗری کِنہٕ نہ؟ مول، مےٚ گوٚو ژیر۔ گۄڈٕ بوز کَتھ، مےٚ تہٕ چھُنہ گژھُن۔ بوٗزِو لگس، تُہۍ چھُو، ییٚلہِ مٲلۍ تہٕ ماجہِ ووٚن، پتہٕ چھُ ییٚتہِ کِنہٕ پلیز وۄنۍ کٔرِو۔ یہِ چھُ ژوٗر، یہِ چھُنہٕ میون ماننٕے۔ وۄنۍ کٔرِو کٲم، تُہۍ گٔژھِو تُہۍ ژھٲنٛڈِو، مہربٲنی کٔرِتھ۔ مےٚ پھوٚٹ کَلہٕ، کَلہٕ پھوٚٹُم واللہ۔ ٹھیٖک چھا؟ مولہٕ، رۄپیَس 16,000 دِ۔ ہتا پانٛژھ ییٚمہِ ہتھ رۄپیہِ دوا۔ ہتا مےٚ اَنو دوا تانۍ۔ اَنَے 500 رۄپیہِ۔ ژےٚ چھی نا ییٖژاہ عقل، ہے مول چھُ ژےٚ وَنان، ژٕ کھٮ۪کھ۔ بہٕ ہا بٕڈیوم، مےٚ آو کَمرٕے مۄکلیومُت۔ ہتا ژٕ ما پھٕٹن فٲیدٕ؟ مےٚ دوس پرٛاران۔ او، نیر نٮ۪بر، او، نیر ژٕ نٮ۪بر، او، نیر نٮ۪بر۔ اے مٔمی حظ گٔے، مٔمی حظ گٔے، مٔمی۔ ژھٲرِو نہ، اے، لگا تۄہہِ لٔگِو پاپہٕ، ؤنِو تُہۍ نیٖرِو۔ A few moments later. اَسا، وۄنۍ کَرو تِمَن فون۔ کٔرِو، کٔرِو فون جلدی۔ ہیلو، السلام علیکم۔ اے، ییٚتہِ چھِ أکِس نِمٕژ واجہِ پیٖر۔ تٔمِس چھِکھ نِمٕتۍ 16,000 ژوٗرِ۔ تہٕ اگر پتہ وتہ لٔجوٕ، اَسہِ ؤنۍزیو، فون کٔرۍزیو۔ اہن حظ، اہن حظ۔ تُلِو بِہِو رَبَس حوالہٕ۔ دَپان یہِ چھُ فیس بُکَس ما آسہِ کھوٚتمُت سُہ؟ وٕچھِو، وٕچھِو۔ یہِ ترٛٲیزیو فیس بُکَس تہِ۔ فیس بُکَس تہِ ترٛاوو۔ ہے، ؤنِو حظ۔ اہن حظ، کَتٮ۪ن چھُ ایڈریس تۄہہِ؟ ایڈریس چھُنہٕ وَنُن کینٛہہ۔ لیکھِو حظ۔ اچھا، لال چوکی۔ کَتٮ۪ن؟ ہاوُس نمبر 42۔ ہے، بِہِو، بِہِو، بِہِو۔ وۄنۍ ترٛاوو، وۄنۍ ترٛاوو أسۍ ریٹ تہٕ پونٛسہٕ آے واریاہ، 60,000 رۄپیہِ آے پونٛسہٕ۔ اَسہِ گوٚو وۄنۍ پَتہٕ حِصہٕ، پَتہٕ بیٚیہِ کَرو پارٹی وارٹی۔ توتہِ لٔج نہٕ کٲنٛسہِ پَے کینٛہہ۔ سُہ اوس شۄنٛگِتھ، تٔمِس چھِ پَیی بہٕ کَمَن عالمَن منٛز اوسُس۔ توتہِ مِلیو واریاہ پونٛسہٕ۔ سُہ بُڈٕ ہیوٗ باسان، سُہ چھُ جوان کِنہٕ بُڈٕ؟ تٔمۍ حظ چھُ اَوَے کٔرمٕژ مےٚ زَن۔ پونٛسہٕ۔ پُلیٖس کیس، اگر تہٕ اَسہِ کیٛاہ؟ اَسہِ لٔج پُلیٖس، أسۍ ژَلو پَگاہ، پَتہٕ کَرو تَپٲری پارٹی۔ سُہ اوس نہ، نہ۔ پَتہٕ نہ، پَتہٕ نہ، بیٚیہِ نہ۔ سُہ بُڈٕ اوس۔ پَتہٕ گٔے مےٚ بُڈٕ فٲصلہٕ۔ اوس۔ اَتھ کیٛاہ لَگہِ ہا مَسا، کٲم؟ مَسا بَچے۔ 10 ؤرِیَن ٲس جیل منٛز۔ یِم 10 أنٛدرَم تِمَن ٲس مَچھِ ؤژھمٕژ۔ تہِ سُہ کَتھ لَگہِ ہا؟ پَگاہ کَرو أسۍ پارٹی، پٔکِو وۄنۍ۔ وۄنۍ چھِ گژھُن أسۍ وۄنۍ۔ گژھو ہُہ، پَنٕنِس ہۄتھ اَڈَس منٛز تہٕ آ، پٔکِو۔ آی فون اَنو۔ پٔکِو سا، وۄنۍ گژھو أسۍ، پَتہٕ وۄنۍ کَرو حِصہٕ تہٕ پَگاہ کَرو پارٹی وارٹی تہٕ بِہِو سا وۄنۍ پَتھر۔ وۄنۍ کَرو نہٕ ژوٗر أزکہِ پٮ۪ٹھ کینٛہہ۔ وۄنۍ پھَسو نہٕ۔ کیٛاہ ژوٗر کَرو نہٕ؟ پَگاہ گژھو أسۍ بیٚیہِ ژوٗرِ۔ اَوا، ژوٗر چھِ کَرٕنۍ پَتہٕ ژوٗر۔ لَگنَے ژےٚ۔ اگر مےٚ ہوٗن آو نہ پٔتۍ کِنۍ، تٔمِس دِمہٕ بہٕ چَپَل۔ مگر ژوٗر ترٛاوٕ نہٕ بہٕ کِہیٖنۍ۔ اَکھ چھِ آسان ریٹ ترٛاوٕنۍ۔ یہِ کہِ یِہوے چھُ آسان أتھۍ، آ، پٔتۍ یِہوے چھُ ہاوان یہِ۔ ایڈریس چھُ یَتھ پٔتۍ۔ آ، ایڈریس۔ آز ووت، آ مےٚ آو تاوَن پیوٚو۔ آز ووت زبردست بوٚڑ بار چھاپہٕ۔ ہیلو، تِم حظ رٔٹۍ۔ تُہۍ کَتٮ۪ن چھِو؟ اہن حظ، اہن حظ، آے حظ۔ أتھی روٗزِو، أسۍ چھِ وٲتۍ لگ بگ۔ بِہِو حظ۔ سر، سر، تِم تھٲے مےٚ جیلَس منٛز۔ ہے، وۄنۍ چھُ سا۔ یِمَن دِمو گۄڈٕ پونٛسہٕ۔ یہِ چھُ مےٚ برابر کَلہٕ۔ آے حظ۔ وعلیکُم، تُہۍ ٲیوا؟ او، مولہٕ، ہتا، یہِ کَتہِ لَگٲو؟ نال وَن لَگٲو تہٕ تُہۍ ٲیوا؟ ہے، اِنسپیکٹر صٲب، معٲفی دِیِو۔ اِنسپیکٹر صٲب، سلام حظ، ہے۔ مےٚ حظ اوس گوا گژھُن، ہے۔ ہے، رُکھ حظ، ہے۔ مگر یہِ اوس، یہِ کٔرِو نہٕ تُہۍ نیٚچوٗ، یہِ کوٚروٕ تۄہہِ دَربٕدَر، یہِ کَتھ کوٚروٕ تۄہہِ؟ یہِ چھُ تۄہہِ دَربٕدَر کوٚرمُت۔ تُہۍ ژَلو یہِ کُن، تُہۍ، مےٚ گٔے غلطی، مےٚ دوٚپ تُہۍ چھِو ژوٗر۔ نہ، تُہۍ چھِو جوان، سانہِ دیشٕکۍ جوان چھِو تُہۍ لَگَس۔ تُہۍ چھِو ٹھیٖک۔ بَس، تۄہہِ کَرو پرٛموشَن کَرناوو تۄہہِ، مٲرِو کَرو۔ مولہٕ وۄنۍ چھِ تۄہہِ مےٚ یہِ سارے۔ نہ، ژےٚ روک گۄڈٕ، بوز لَگَس۔ مےٚ ووٚن، مےٚ چھِ کَلہٕ ؤرِتھ کَلَس وٕنہِ، مےٚ چھِنہٕ کَلَس ژَلنٕے، یہِ چھُنہٕ دَپان مولہٕ، مولہٕ، ژٕ بوز میٛٲنۍ کَتھ۔ ژٕ دِ مےٚ 60,000، دِکھ نا؟ یہِ کوٚر ژےٚ رۄپیہِ 500 رۄپیہِ۔ أنۍ ژےٚ بہٕ کَلہٕ دود دَوا، مان ژٕ ییٚلہِ ژےٚ ژوٗر گژھی، ژٕ أنۍ پانہٕ۔ نہ، مےٚ چھُ، مےٚ کیٛاہ؟ أمِس وَنہِ پانہٕ اَنُن کَلہٕ دود دَوا۔ ژٕ کیٛازِ چھُکھ او، مےٚ نہ حظ چھِ یہِ پونٛسَے۔ ہے، آ، یہِ چھِ یِتھی شُرۍ چھِ پَتہٕ ژوٗر بَنان پَتہٕ۔ ژوٗر۔ برابر برابر دوٚپُتھ ژےٚ، یہِ چھُنہٕ مٲلِس ماننٕے۔ اَدٕ یہِ تہِ چھُ برابر ژوٗر، 60 ساسَن کیٛاہ کَرِ؟ 4 ساس رۄپیہِ۔ کِہیٖنۍ، أمِس دِمہٕ اَکھ کھوٚٹی رۄپَے دِمو أمِس۔ ہے، مےٚ آو دود، زٔمیٖن مےٚ چھُ۔ لَگیو۔ تہٕ نیر ژَل یپٲرۍ، ژَل یپٲرۍ، نیر۔ نیر گژھ، نیر۔ ہے، مےٚ دِیِو پونٛسہٕ۔ بَلہِ پرٛٮ۪تھ نمبر، یِم پونٛسہٕ چھِ، یِم چھِنہٕ، یِم گٔے مےٚ وۄنۍ تھاوٕنۍ چَندَس۔ چٲنِس مٲلِس۔ 100 رۄپیہِ گوٚو دیُن، زیادٕ سے زیادٕ دیُن 100 رۄپیہِ۔ 100 رۄپیہِ دِمَس، 10 رۄپیہِ، رَلہٕ لَگَس 10 رۄپیہِ۔ مےٚ کَتھ لَگہِ تِم 10 رۄپیہِ؟ ژٕ کیٛازِ دِوان أمِس 10 رۄپیہِ؟ 5 رۄپیہِ دِموس نا وۄنۍ۔ اگر مےٚ پگہہِ پٮ۪ٹھ ژٕ لونڈَن سۭتۍ وٕچھُکھ، دوستَن سۭتۍ وٕچھُکھ نہ، قسم چھُ پننہِ جوانی ہُنٛد۔ اے، مولہٕ سِگریٹ تہِ پھُکُن راتَس، بہٕ کیٛاہ کَرٕ وۄنۍ؟ بوز وۄنۍ کَتھ۔ قسم چھُ پننہِ جوانی ہُنٛد، تٔتی زنٛگ پھٕٹراوٕنۍ۔ او، کیٛاہ زنٛگہٕ پھٕٹراوان؟ تَمہِ کھۄتہٕ چھِ 60 ساس رۄپیہِ، بہٕ پھٕٹراوٕ پانے زنٛگ، کرناے علاج۔ تتھ کیٛاہ، بہٕ کَرٕ وۄنۍ کیٛاہ علاج؟ نہ کہِ پونٛسہٕ دِمے نہٕ وۄنۍ، اکھ کھوٚٹی رۄپے دِمے نہٕ ژےٚ بہٕ، یاد۔ او، مولہٕ۔ بوز گۄڈٕ کَتھ لَگَس۔ مولہٕ، مےٚ گٔے۔ او، بوز گۄڈٕ کَتھ۔ او، أمِس کٔرِو کٲم، یہِ نِیِو تُہۍ، یہِ نِیِو تُہۍ ہوٚت تھانَس، أمِس کٔرِو ڈنڈِنگ تَتہِ۔ بوز گۄڈٕ کَتھ۔ چھِنہٕ تِمن سۭتۍ، مجھے تو اپنوں نے لوٹا، غیروں میں کہاں دم تھا۔ چانیو دوستو وُڑووُس بہٕ۔ تِم چھِ مےٚ دَپان، دَپان چھِ ژےٚ پَنُن مٲلِس رۄپیہِ 10۔ چاناوان چھُ تِمن چرس۔ اگر مےٚ پگہہِ پٮ۪ٹھ وٕچھُکھ ژٕ تِمن سۭتۍ، جوانی کی قسم ہے میرے کو۔ بہٕ ترٛاوٕ تٔمِس اَنٛگہٕ پھٕٹرٲوِتھ، ژٕ یاد۔ مولہٕ ژےٚ بٕڈیرومُت، ژٕ کیٛاہ جوانی ہُنٛد قسم ہٮ۪وان؟ نہ، بہٕ چھُس بٕڈٕ، چھُس نا۔ میں نے اپنے دن نکالے۔ مےٚ کٔڑۍ پَنٕنۍ دۄہ، لیکن ژٕ کَر تہٕ میون ناو کَر ژٕ روشن۔ نو، ژٕ چٮ۪کھ چرس، پَگاہ شراب، مےٚ ماننا چھکھ۔ مولہٕ چرس بہٕ ووت کرٕ، مولہٕ بہٕ کَرٕ چرسہٕ بِزنِس، اَمہِ سۭتۍ بنہٕ بہٕ بوٚڑ بار بِزنِس مین۔ اے، بِزنِس مین، ترٛٹھ ژےٚ چرس کَلَس، پگہٕے رٹہِ جیل، کَلَس ژےٚ۔ پگہٕے رٹہِ جیل، پاے بِزنِس مین بنہِ۔ بوز مولہٕ گۄڈٕ، بوز، مولہٕ بوز۔ یہِ کارو بہٕ، اَمہِ کھۄتہٕ کَرٕ بہٕ موٚزوٗرۍ، اے، او مولو۔ آیہِ ژےٚ وۄنۍ سمجھ، وۄنۍ دِژ پونٛسہٕ۔ تُہۍ تہِ نیٖرِو وۄنۍ۔ چلو حظ، نیٖرِو خۄدایَس حوالہٕ، سلوٹ، سلوٹ۔ ژٕ وَن تہٕ، ژٕ کَر کٲم لَگَس۔ وٕچھ، ہُم شُرۍ وٕچھُکھ۔ ہُم وٕچھُکھ، تِمن چھُ مٲلۍ سُنٛد دود، تِم بنے پُلیٖس وٲلۍ۔ نو، مےٚ چھُ دۄہے پٮ۪وان بددُعا، ژےٚ لعنت، ژےٚ کاس نمبر، ژےٚ زنٛگ پھٕٹٕنۍ۔ یہِ گوٚژھ نہٕ مےٚ پگہہِ پٮ۪ٹھ بوزُن کینٛہہ۔ مولہٕ معٲفی، مولہٕ بہٕ بَنہٕ نہٕ پُلیٖس وول کینٛہہ، مولہٕ بہٕ بَنہٕ DSP اَدٕ پُلیٖس وول۔ میون ناو اگر روشن تیٚلہِ ژٕ۔ آ، ضروٗری، ضروٗری۔ پاپہٕ وۄنۍ یِتھ کٔنۍ نیرٕ۔ ژٕ وَن مےٚ کٲم، اگر ژےٚ بہٕ خانٛدرا وانٛدرا یَژھٕ۔ رۄپیہِ 60 ساس دِکھا وۄنۍ تیٚلہِ؟ اے، ژےٚ بیٚیہِ مگر 60 ساس، ژےٚ بیٚیہِ یوت ترٛٹھ۔ بہٕ کیٛاہ اوٚتام اوسُس کران، بہٕ کیٛاہ اوسُس اوٚتام وَنان؟ ژٕ کران پَتہٕ تَنہٕ جیل وَنان، ژٕ ترٛاوَکھ ژٕ۔ مولہٕ ژےٚ تہِ دِتہِ ترٛٹھ مےٚ۔ اوترٕ مےٚ کَلہٕ پھوٚٹمُت۔ ژےٚ أنۍ تَتہِ دَوا پھوٚل، دوٚپُے دَوا پھوٚل اوٚن نا ژےٚ؟ ییٚلہِ نہٕ پونٛسے آسَن تہٕ بہٕ کیٛاہ کَرٕ ہا؟ دوٚپمَے تٔمِس دوٚپ آسُن مےٚ، بہٕ نِہَے پَتہٕ 10 رۄپیہِ ژےٚ۔ مولَس ہے ماننُے اوسُم۔ اچھا، وۄنۍ 60 ساس، کیٛاہ چھُے ژےٚ کَرُن؟ یِمو کیٛاہ گوٚژھ، گژھِ ژےٚ کَلہٕ دود ٹھیٖک، ژٕ وَن مےٚ۔ نہ، مےٚ ژےٚ دَنٛدٕے کٔڑٕم نٮ۪بَر۔ بیٚیہِ چھُکھ مٲلِس وَنان واپَس، مول چھُکھ واپَس وۄتھان۔ مولہٕ، معٲفی گٔیو۔ معٲفی گٔیا؟ معٲفی گٔیو۔ یہِ 60 ساس رۄپیہِ چھِ وۄنۍ؟ نہ، نہ، وۄنۍ کَرٕ نہٕ بہٕ کِہیٖنۍ۔ پَرکھا؟ آ، پَرٕ بہٕ ضروٗری۔ آ، بہٕ کَرٕ أمِس پَتہٕ سَرَس فون، تۄہہِ چھُو یہِ پَران، یہِ چھُ صرف پونٛسہٕ یوت منٛگان۔ مولہٕ کیٛاہ معٲفی۔ تِمَن ژوٗرَن ٹونٛٹھ پیوٚو۔ تِہِنٛدٮ۪ن خانَن گولہٕ، تِمَن چھُ مٲلۍ دوٚپمُت، "تُہۍ کٔرِو ژوٗرٕ۔" اگر ژٕ ژوٗر بَنیوکھ نا، مجھے اپنی بڑھاپے بھی قسم ہے، ژےٚ ژھٕنے بہٕ گردَنٕے تُلِتھ۔ اے، ژےٚ ووٚنُتھ تَمہِ جوانی ہُنٛد قسم اوس کھٮ۪وان۔ مےٚ دوٚپ ژٕ چھُکھ بٕڈٕ، بہٕ چھُس بٕڈٕ، بٕڈیومُت، مےٚ کمرٕ درٛامُت چھُ نٮ۪بر، کوبَے چھُ درٛامُت، بوزنَے چھُنہٕ ژےٚ یِوان۔ کیٛاہ گوٚو؟ زیوٗٹھ پٲٹھۍ یو۔ اللہ چھُ کوٗکُن۔ بہٕ چھُس لُکن گُزٲرِش کران کہِ تِم دِن پننٮ۪ن نیٚچوٮ۪ن اصل تربیت، پونٛسہٕ دِکھ نہٕ زیادٕ کینٛہہ، زار چھِم تِم یِوان چرس چٮ۪وان۔ اور اَسہِ کٔر اَتھ ویٖڈیوَس منٛز واریاہ محنت، مےٚ کوٚر پَنُن ہوٚٹ خۄشک۔ باقٕے چھِ یِم چھِ مےٚ سٲنۍ مٮ۪مبر لَگَس، مےٚ گٔے دوس مےٚ، لیکن یِمو کوٚرُس بہٕ ذٔلیٖل، زٕ بَلہٕ۔ ہوٚٹ کوٚر مےٚ خۄشک۔ اور وۄنۍ کٔرۍتو سبسکرایب اَتھ چینلہِ میٛانہِ۔ اَتھ کٔرۍزیو لایِک، سبسکرایب، شیر۔ چلو باے، چلو باے۔ मस्त जोक मारा रे, ये हँस रे हलकट हँस।